منگلا ڈیم نی تازی صورت حال ہے سیاکھ نے ایریا اچ، او سو چیک کرانے۔ بیک پر نظر آئی رہی ہوسن جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گائیاں نا اجڑ۔ تو سفر کرنے کرنے آخر کار اساں پہنچی آئے جی پانیاں کول۔ منگلا ڈیم نے کنارے سو ویو چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ بگلے جائی رہے اپنے گھراں وچ۔ اس وقت اساں بھیا سی کہ منہ گندا ہے یا دھوڑ شوڑ بہوں پئی گئی ہے۔ ذرا راستے چ آئے ہیں جی سفر کرنے تے دھوڑ پئی گئی سی، اس ویلے منہ دھون کو نہیں آیا، ذرا پانی دور سی۔ ہن پانیاں کول موجود ہاں، میں منہ دھوئی جلاں۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہسو۔ میں ہاں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت وچ ایک اور نئی ویڈیو کنتا حاضر ہوئے ہیں جی۔ اج ساڑی خدمت وچ اساں علاقہ کنتا آئے ہیں سیاکھ ڈڈیال آزاد کشمیر۔ اس ویلے اساں جڑے موجود ہیں جی، او پوٹھا بند پر موجود ہیں۔ بیک سائیڈ پر تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی ڈیم۔ بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہی ہے، تے باقی تساں کی ماحول بھی نظر آئی رہیا ہوسی جی، دیسی ماحول۔ گائیاں شائیاں لوکاں دیاں کھلیاں، میرے پھری رہیاں۔ اے تساں کی ماحول دساں۔ اس جگہ اگر کھلی تساں تکو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اس اگر جگہ کی تساں ویو پوائنٹ آخو تاں غلط نہ ہوسی ہے جی۔ اتھوں تساں اگر تکو ہے تاں تساں کی پار نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی اسلام گڑھ، چکسواری۔ ادھر بھی تساں پھرو تے ادھر تساں کی نظر ایسی ہے جی ڈڈیال۔ اگر ادھر ہی مڑی واپس اچھنے جاؤ، تے اچھنے جاؤ، اچھنے جاؤ، تے تساں کی منگلا ڈیم نا ویو نظر ایسی ہے۔ ادھر ہی تساں ادھر پھرو تے تساں کی کونے ہی نظر ایسی ہے جی میرپور سٹی۔ مطلب اتھا تساں ساریاں علاقیاں نا ویو تکی سکنے ہو۔ تے اس منگلا ڈیم چڑھیا ہونا جی، فل اپر اچھنا ہے۔ تے اتھا تساں اچھو تے میں آخنا پیسے اتھا پورے ہوئی جانے۔ باقی تساں کی جلنے جی اس ویلے جڑی منگلا ڈیم نی تازی صورت حال ہے سیاکھ نے ایریا اچ، او تساں چیک کرانے۔ تے باقی جو اگر ہوئی سکیا تے تساں کی سیاکھ نا علاقہ بی چیک کراساں۔ سیاکھ نا وزٹ چیک کیتا جی، ماشاءاللہ اساں پسند کیتا ہوسی، اے جا وزٹ سی، اے بازار نا سی۔ اس ویلے اساں آئی گئے ہیں میریاں وچ، دیسی ماحول وچ آئی گئے۔ اساں بازاری ماحول تکیا، تاں ہن اساں دیسی ماحول تکساں۔ بیک پر نظر آئی رہی ہوسن جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گائیاں نا اجڑ۔ تے جدھر تساں تکسو ہے، تساں کی گائیاں نا اجڑ نظر ایسی، ویسے بندیاں نا وی اجڑ ہویا، اساں بندیاں نا اجڑ نہ دسنے، پر گائیاں نا اجڑ اساں دسی رہے ہیں۔ اتھا گائیاں گھٹ، تے انہاں نے بچے، بچیاں، بچھڑے تے بچھیاں زیادہ ہیاں۔ تے اے اتھا چرا کری، ظاہر ہے ہن بارشاں سیزن سٹارٹ ہوئی گیا، ساون نا مہینہ سٹارٹ ہوئی گیا، بارشاں ہوئی رہیاں ہیاں۔ تاں ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہوئی گیا، گائیاں کھلیاں واں، منجاں کھلیاں واں، مال ڈنگر سارے کھلے ہوئے۔ تاں اتھا ڈیم نے ایریے چ چارا کری رہے، ہریالی جڑی ہے مولی وی آ، او کھائی رہے، تاں اپنا پیٹ پالی رہے۔ تاں باقی تساں ڈیم نا نظارہ وی تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھوں ویو ہے۔ اگر اے پانی سارا تیزی نال چڑھنا رہیا، پر آخنا اے سارا ایریا بھرن جاسی، تے پھر جڑا ویو ہوسی نا، او واقعی تکنے والا ہوسی جی ویو۔ تاں باقی اتھا جڑے سیاکھ نے ایریے چ کوئی جئی چیزاں اندر آئیاں، او تساں کی دساں کہ کیڑیاں کیڑیاں چیزاں اتھا سیاکھ نے اندر جس ویلے آئیاں سن۔ تے باقی ہور تساں کی دساں صورت حال۔ جی ماڑے دوستو، اساں سیاکھ منگلا ڈیم نے ایریا چ موجود ہاں، تاں اساں کی اتھا ایک نظر آئی جی مسجد۔ اے جڑی مسجد ہے، پوٹھا سیاکھ نی مسجد ہے، اساں ملبہ وغیرہ بھی نظر آئی ہوسی۔ اے جڑی مسجد ہے نا، اے شہید ہے، ظاہر ہے منگلا ڈیم نے اندر اچھنی ہے۔ تے باقی اتھا اساں تکو اے جی جگہ بنتی ہے، اتھا گزرا سا جگہ بنتی ہے، تے اے بھی جگہ جڑی ہے نا ڈیمج ہے۔ باقی اس نال تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے جی ٹینکی، اے بھائی ہے، اس ویلے ظاہر ہے مسجد اتھا نمازی اچھنے ہونے سن، اس حساب نال کافی تگڑی بنائی ہوئی سی ہے ٹینکی۔ تے باقی اتھیں تساں پھرو تاں تساں کی اگے نظر اچھنی ہوسی جی استنجے واسطے جگہ، کہ اگر بندہ اتھا اچھنا، اگر اس استنجا کرنا تاں اتھا استنجا کری سکنا، اس نیاں دیواراں ٹٹھیاں ہوئیاں۔ تے باقی تساں کی اتھا نظر آئی رہی ہوسن جی نکیاں صفاں، تے صفاں وی اتھا بچھیاں ہوئیاں۔ اسی تساں کی نظر آئی رہی ہوسی چپس وغیرہ پہ، اگر اساں چپس تکو ماشاءاللہ انہاں نا اج وی رنگ اسے طرح قائم و دائم ہے جس طرح شروع چ بنتا سی۔ باقی اساں اتھا اس مسجد چ آئے ہاں تے اساں اتھا جتیاں لائی تے آئے ہاں۔ ظاہر ہے اے جگہ اساں واسطے مقدس ہے، جس وی تساں کسے مسجد چ جاؤ، کوئی شہید ہے، تو تساں اتھا جس وی جاؤ تو جتیاں لائی تے جاؤ ہے، اس طرح اندر نہ بڑی جاؤ۔ باقی ادھر تساں پھرو تے تساں کی نال نظر آئی ہوسی ہے جی بوٹی، اے منگلا ڈیم نے پانی آلی نشانی کہ پانی اتھا تک رسی ہے۔ اے اس ویلے پرانے پانی نے لیول پر بنائی گئی سی، ہن پانی جا لیول جانا ہے نا، او اوپر جانا ہے بند تک، بلکہ اس تو بھی اگے جانا ہے۔ اگر بند نہ ہویا تو جب کمل لایا ہے نا، او بھی اس نے اندر آئی جائے۔ باقی تساں کی جلنے ہیں جی منگلا ڈیم نے ہور جڑے ویو ہے اور جن چیزاں ہیں جڑی اس نے اندر آئیاں، او تساں کی چیک کرانے، اور پانیاں نی تازی صورت حال تساں کی چیک کرانے۔ ظاہر ہے اساں پانیاں کول جا کون پہنچے ہیں، سارا سفر جا جاری ہے۔ تو سفر کرنے کرنے آخر کار اساں پہنچی آئے ہیں جی پانیاں کول۔ اساں بڑے اوکھے پہنچے ہیں، اتنا سفر طے کیتا، پھر پانیاں کول پہنچے ہیں جی۔ تے اس ویلے اساں جڑے موجود ہیں بالکل ہی پانیاں کول موجود ہیں جی۔ اس ویلے اساں جڑے موجود ہیں، او سیاکھ نے مقام پر موجود ہیں۔ باقی سارے پانیاں نے اندر ایک چیز نظر اچھنی ہوسی، قلعہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے، او ہے سیاکھ مندر۔ اے بالکل ہی اس ویلے پانیاں نے اندر ہے۔ اگر اساں کی ویڈیو چیک کرائی سی، اسپیشل اس نی ویڈیو بنائی سی اساں سیاکھ مندر نی، اس ویلے پورا پورا باہر سی، تھوڑا جا اندر سی کہ ظاہر اس ویلے اساں اندر نہ ساں جائی سکنے، باقی سارا نا سارا باہر سی۔ تے اس ویلے اگر تساں چیک کرو تے اے پورا اندر ڈبی گیا۔ ظاہر ہے ہن پانی بڑی تیزی نال اوپر آئی رہیا۔ اس ویلے جا پانی سی او بالکل ہی ڈیڈ لیول پہ سی۔ تے باقی اس جگہ سو اگر تساں چیک کرو تے پار تساں کی چکسواری اور اسلام گڑھ علاقہ بالکل ہی صاف صاف نظر آئی رہیا سی۔ گرمی نا سیزن ہے، تے جسلے بھی سفر کرو تے اے چیزاں تساں کی کول رکھنی چاہیے کہ ظاہر ہے اس علاقے جڑا ڈیم نا ایریا، اس وچ تساں کی اس طرح نی چیزاں نہیں لبھنیاں۔ ظاہر ہے تساں فیر ٹرسو پھرسو، ظاہر گرمی نا سیزن ہے، تساں کی پیاس وغیرہ لگسی ہے، تے تساں جسلے بھی اچھو ڈیم نے ایریا تے اے چیزاں تساں اپنے کول رکھی گیاں، تساں اس وجہ سے گھنی ہے۔ تے ہن باقی اساں اپنا سفر دوبارہ شروع کرنے آں۔ بالکل ہی اج تساں پانیاں کول کھڑساں جی، آئی جاؤ۔ منگلا ڈیم نے کنارے تساں ویو چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ بگلے جائی رہے اپنے گھراں وچ گھومنے گھومنے، پھرنے پھرنے۔ تے باقی تساں ماشاءاللہ منگلا ڈیم نا ویو چیک کرو، تے اے سیاکھ مندر نی جا بالکل ہی پانیاں نے اندر ہے۔ جی ماڑے دوستو، آخر کار اساں منگلا ڈیم نے کنارے پہنچی آئے آں جی، پانیاں کول اساں بالکل پہنچی آئے۔ بیک سائیڈ تساں کی مندر بھی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اپروں جیسا تساں کی دسیا سی، اتھوں بھی صورت حال اس نی اسے طرح ہی ہے، کلی نی کلی نظر آئی رہیا، ذرا نظر آئی رہیا اتنا۔ ظاہر ہے کول جاساں تھوڑا زیادہ ہو جاسی، پر اتھوں جا نظر آئی رہیا او اتنا ہی ہے۔ تے باقی تساں ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اتھا جڑی ہوا ہے نا منگلا ڈیم نے کنارے، اے جڑی ہوا ہے نا بالکل ہی تیز ہوا چلنی ہے اتھے۔ تے باقی پرسکون ماحول ہے اس ویلے، پانی کوئی ہلچل نہیں ہے، کوئی کجھ بھی نہیں ہے، کھلتا ہوا پانی ہے۔ تے ظاہر ہے ہوا تیز نہیں چلی رہی، ظاہر ہوا تیز چلنی ہے تے اسی شراٹے شراٹے مارنا ہے پانی اگے پچھے، اس طرح صحیح ماحول بننا ہے۔ تے ظاہر اس طرح ماحول کوئی نہیں، نہیں تے اس طرح ماحول چیک کراں۔ تے باقی ماشاءاللہ اس ویلے اگر تساں ویو چیک کرو تے بہت ہی خوبصورت ویو ہے، خاص کر تے تساں جھڑ چیک کرو، بادل چیک کرو، تے انہاں نا ویو ہے نا، تے میں آخنا کمال لیا۔ اس نے اندر جا سورجے نی کرناں گزریاں تے میں آخنا اس تو بعد جا ویو بننا ہے نا، او تکنے والا ہی بننا ہے۔ تے باقی تساں ڈیم تکو، ڈیم فل بھریا، ایریا خشکی نا کوئی حصہ نظر نہ اچھنا ہوسی ہے، تے پانی پانی نظر اچھنا ہوسی۔ اگر خشکی نا حصہ نظر اچھنا بھی ہے، تے تساں کی پارلی سائیڈ نظر آئی رہیا ہوسی ہے چکسواری نا ایریا، او ذرا ہن بارڈر پار ہوئی گیا، ذرا ادھر سیاکھ ادھر چکسواری، تے وچ دریائے جہلم منگلا ڈیم۔ تے اساں ویو چیک کیتا جی منگلا ڈیم نا، تے اے جڑا پانی ہے بڑی تیزی نال اوپر آئی رہیا، ظاہر بارشاں ہوئی رہیاں، پانی آئی رہیا جی ساریاں علاقیاں نا جمع ہوئی، تے او ذرا پھر دریائے جہلم نال، دریائے جہلم پھر اگے بنتا ہے منگلا ڈیم۔ تے منگلا ڈیم نے جسلے دروازے کھولنے تے پانی پھر اگے اے اچھنا ہے جی۔ تے اے بڑی تیزی نال آئی رہیا، جنہاں جنہاں علاقے ہن جاسی ہے ظاہر ہے، اے نالے شالے پہلوں بھرنا ہوسن، تے پھر اگے جائی زمیناں بھرنا ہوسن۔ تے باقی تساں چیک کرو جی، اے ویو نیچے چیک کرو، تساں نظر آئی رہے ہوسن جی بٹے، تے بٹیاں نا جڑا ویو ہے نا، اے تاں میں منگلا ڈیم نے ویو سے زیادہ خوبصورت اس طرح ویو ہے نا بٹیاں نا۔ تے تساں اے جڑے نکے نکے چنکچر بٹے نظر آئی رہے ہوسن، ماشاءاللہ اس طرح بھی جڑا ویو ہے نا، او تکنے والا ہی۔ تے اج نی ویڈیو تساں چیک کیتی ہے جی۔ تے اتھا ہن میں آخدا کوئی منہ تھوڑا گندا ہوئی گیا، تے دھوڑ شوڑ راستے پئی گئی سی، میں آخدا کوئی اتھا تھوڑا منہ شوں دھوئی کناں۔ ذرا منگلا ڈیم آئے آں، اپنا پانی ہے کھلا، منہ دھو پانی، اتھا کوئی پچھنا نہیں، کوئی بل نہیں، کوئی کجھ نہیں، کوئی میٹر بھی کوئی نہ لگا ہوا ہے۔ تے ہن جلساں منہ دھوساں اس پانی، پھر اساں گھراں نا راستہ ناپساں۔ جی ماڑے دوستو، تساں منگلا ڈیم نے ویو چیک کریو، یقیناً تساں انجوائے کری رہے سو۔ اس ویلے اساں منگلا ڈیم نے ایریا موجود ہاں جی، ظاہر ہے انرجی نی ضرورت سی ہے، تے ہن اساں پی کے نا جوس، جوس پینے پے، تے تساں چیک کیتے منگلا ڈیم نے ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ تساں اس ویلے تکو ڈیم جڑا ہے ہن بھرنا پیا ہے، تے اے جڑا ہے نا دریائے جہلم ہے، تے اے جب اگے جانا ہے پلاک والی سائیڈ، دریائے پونچھ والی سائیڈ، ادھر اچھنا دریائے پونچھ، ادھر جانا دریائے جہلم۔ چومکھ نے مقام، جیرا نے مقام لگنا جی۔ تے اتھے جی آپس ہی ملے، مطلب دوئے دریا اتھے جی آپس ہی جوڑے جانے۔ تے اے جا پانی ہے نا، منگلا ڈیم ہے۔ اج سوہنا ماحول ہے، صاف ستھرا موسم ہے۔ سو اج دوراں دوراں تک صاف چیزاں نظر آئی رہیاں سن، سب کجھ صاف صحیح نظر آئی رہیا سی۔ کوئی میلا موسم نہیں، ظاہر ہے بارش ہوئی ہے، بارشاں سے جو بعد موسم ہونا، او میں آخنا تکنے والا ہونا۔ آئے ہائے۔ میں جوس پی گنا۔ منگلا ڈیم نے ایریے چ آئے ہاں تو منگلا ڈیم نے کنارے بیٹھے ہاں تو میں آخنا کوئی اپنے نائیں نے کوئی بٹے شٹے بھی روڑی جلاں۔ ظاہر ہے منگلا ڈیم نے کنارے اچھو تو بٹے شٹے بھی روڑنے چاہیے۔ تساں پتہ ہے اے بچپن نی یاداں ہیں۔ اساں اس ویلے بنیاں وچ بٹے روڑنے ہونے ساں، ظاہر ہے منگلا ڈیم نے کنارے اچھنے اجازت کوئی نی سی۔ ہن اساں بڑے گئے، ہن کھلی اجازت ہے۔ انہیں پتہ ہن سیانے، منگلا ڈیم نے اندر ہی نہیں جانے، دور دور تکنے۔ تو ہن اے بٹے روڑنے آں جی۔ کھلتیاں صحیح ترنی ہے، اے ہن بیٹھے آں اس طرح نہیں۔ ذرا سٹ نہیں لگنی ایسی۔ آہا۔ واہ جی واہ، سات واراں گیا۔ میں آخنا پیسے پورے ہو گئے جی، فکر اساں گھڑا شڑا بھری تا، سب پیسے پورے ہو گئے۔ تے ہن سامی پیسے جڑے پورے ہوئے نا، سامی دینے ہیں۔ ٹھیک ہے نا؟ تے گھڑا میں بھری تا آندیاں سن، فکر تھا روڑنے واسطے۔ ہن گھڑا بھی جلو نا، گھڑا خریدنے آنا۔ ذرا پانی تو بھرنا ہی ہے۔ اس اگے تساں بایا سی کہ منہ گندا ہوئی گیا، دھوڑ شوڑ بہوں پئی گئی ہے۔ ذرا راستے چ آئے آں جی سفر کرنے تے دھوڑ پئی گئی سی، اس ویلے منہ دھون کو نہیں آیا، ذرا پانی دور سی۔ ہن پانیاں کول موجود آں، میں منہ دھوئی جلنا۔ تے راستے ویسے جا ہور دھوڑ پیسی، میں اتھا نی تو دھوڑ لائی جلنا، باقی جڑی پیسی او گھر جائی منہ دھوئی گنساں۔ تے پانیاں کول آئے ہوئے گیا جی۔ پانیاں اگے تے نہ جائی سکنے، اتھے منہ دھوساں۔ باقی انہوں تساں کی گنساں اس دعا نال اجازت کہ تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو گنی حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت۔ فی امان اللہ۔